राम राम, राम राम बेटा। अबै बैसाख लाग गयो, बैसाख की थाने बात कूं बेटा। एक राजा हो, राजा न्हावतो सवा पहर गै झांझरके। अर बीं हूँ पहली बेटा बांदरी, बड़ा बन गी बांदरी, बा न्हावती। बा राजा हूँ पहली न्हा जांती। राजा न्हावण आतो जणा समुद्र झोलाइड़ो पड़ियो रहतो। राजा कहे, भाई, मेरूं पहली कुण न्हावे है? समुद्र घिचोळियो पड़ियो है, अर मैं आऊं जणा मने पाणी अछूतो कोनी लादे। सगळा के, भाई, म्हे तो कोई कोनी आवां नी। एक दिन पहरेदार बिठाण दिया, पहरेदार बिठाण दिया, भाई, थे आज पहरो राखो अर कुण न्हावे है। तो भाई, राजा तो आपके टेम पर ही जाए, अर बीं हूँ पहली बांदरी आई जको आर आपकी न्हा गी समुद्र गै मां। न्हाई बांदरी के, बांदरी बैसाख न्हावे, राजा जी सूं पहली न्हावे, सवा पहर गै तड़के न्हावे, राजा जी भरतार पावे, एक पुत्र का सहस पोता पावे, पोते पोते राज पावे, आसी न्हावे, कासी न्हावे, अयोध्यापुरी को राज पावे। अर बा तो आपी न्हार बारे निकल गई। निकल गई, जणा राजा आयो, फेर आयो जणा देख कर बोलियो, अरे भाई, आ थाने पहरेदार बिठाण्या, तो नीर घिचोळियो पड़ियो है, हलायो पड़ियो है, सारो समुद्र है, कुण आयो? के महाराज, एक जानवर न्हावे, अर न्हावे, कोथ न्यारा कैवे, अर बात कह के बा बारे निकले, अर न्हावे जरूर। तो भाई, म्हारूं तो ना पकड़ीजी ना। राजा दूसरे जे राजा आयो, राजा बैठ गयो। तो भाई राजा तो आयो और बा तो बांदरी न्हार निकलण लाग गई। बारे निकली जितणे राजा पकड़ ली। तो भाई तू कुण के है, मेरूं पहली न्हावे? आऊं तो मैं ही घणो ही अंधेरो, तू मेरूं पहली न्हाई? के, ए महाराज, न्हाऊं मैं तो, मेरो नेम है। तेरो नेम है, तू न्हावे, हूँ तो तने ब्याहस्यूं। कहे महाराज, मैं तो वन को जिनावर हूँ, थे के मने ब्याहस्यो, थे राजा हो। के ना ना, मैं तो ब्याहस्यूं। तो राजा ब्याह ले गयो। तो आगे छह राणी, सातवीं बा राणी, सातवीं बा राणी तो आपकी बैठी बैठी, राजा टलड़ी बांध दी। राजा देख कर बोलियो, कचेड़ी उठ गयो और कहे, भाई, कोई अड़ी बीच है तो तू आ टलड़ी बजा दे। अर बा तो बांधी, राजा कचेड़ी उठ गयो। भाई, सगळी जणी भेळी होर देख लो कि देखो राजा मोहित हो के जानवर ब्याह के ल्यायो है, पूछां तो सरी इने। कहे बाई, राजा बोले? के हाँ बाई, क्यों कोनी बोले? बोले, तो तू बुला लिये? के हाँ, बुला ल्यूं। कह तो बुला द्यां। बा तो भाई मारियो टलड़ी के पंजो अर बा टल्ली बाज गई। राजा तो खटपट करता आ गया, राणियां तो उठ गी, बा पाछे बैठी। जणा राजा के, के बात? के काई बात कोनी है। बाई रे कहे राजा ने बुला लिये के तू, जणा मैं तो थाने बुलाया। राजा तो आपको अर उठ गयो पाछो, पाछो उठ गयो, पाछो कचेड़ी में बैठ्यो पाछो। आई करते जो बा गर्भवंती होगी, जणा घणी टलड़ी बांधेड़ी, बा तो इन्ने बिन्ने गलेटा खावे, टलड़ी बजावे, पण बो तो राजा कोनी आयो। राजा मन में करियो, जानवर है रोई गो, के हट बीने। अरे छवा क्या कूदती घड़ी पंजो लगा दियो। अर बो तो कोनी आयो, राजा आयो कोनी। राणियां देख कर बोली के बाई, म्हारे तो कहे आंख बांध्या करे बच्चो पैदा हुए जणा, अर आंख बांधस्यां। तो भाई दाई ने बुला ली, और आंख बांधी, भाई बांध दियो, बांध दियो, तो बींगे पट्टी बांध दी। बांदरी गै पट्टी बांध दी, घणो ही बेटो होयो बापड़ी गै, बेटो होयो, जरां बींगे सागे तो दगड़ ल्यार भाटो सुणा दियो। और दाई ने कह्यो, ले दाई 100 रुपया, और तू इन्ने कुम्हार गै खंदेड़ा में रेड़ आ। कुम्हार बापड़ो निपूतरो, भाई दिनगै माटी ल्यावण जावे, भांडा घड़े। भांडा घड़े जणा भाई तो दाई तो भाजी भाजी गई, बीं खंदेड़े में रेड़ आई। तो सूरज भगवान तरफ, बो तो अंगूठो लियां चूसे खंदेड़े का मां पड़ियो। दिनगै गया बापड़ा ले गधियो ल्यावण माटी, तो आगे बो तो अंगूठो चूसे सूत्यो पड़्यो। कुम्हार देख कर बोलियो के ए राणी, आपां ने तो कहे खंदेड़ो टूठ्यो बापड़ो। आज देख तू, दिन के दिन गा आया, खंदेड़ो टूठ्यो, आपां ने तो लाद्यो बेटो, अर ले ले बेटो, चालां घरे। बे तो कोई माटी खोदी न कोई बात, अर लेगे घरे आ गया। तो बीने तो सुणा दी, अर नानिया ने सुणा दियो सागे। अर बधाई सधाई बांटे, थाली बजावे। अर ले भाई, कुम्हार गै छोरो हो गयो, छोरो हो गयो। आच्छो, बापड़ो निपूतरो, बेटो हो गयो। हो गयो तो करते तो भाई मोटो हो गयो। बो तो मोटो हुए तो आ खेले इन्ने बिन्ने गलियां में, खेले तो बो तो अळबाद करे, अळबाद करे, के ओ छोरो डाडो बुरो। करतो करतो वो तो पिणियारियां में उठ गयो। तो बठे भाई बांगा घड़िया फुड़ावण लाग गयो। वो तो कांकरी मारे, भाटो मारे, घड़ा फोड़े। बै देखी, ओ छोरो सो कहे जवान हो गयो, अर घड़ा फुड़ावां हां आपणा के, अर बीने कैस्यां भाई, इने काढ बारे, अर का तूं निकळ। तो भाई घड़ा फुड़ा दे, जार ओळमो दियो। ओळमो दे देखर बोली भाई, ओ के थारे गुमार बेटो, अर ओ बेटो तो म्हारा घड़िया फोड़े। के कोई बात नी भाई, मेरी न्याई है, अर थे थारा घड़िया ले जाओ, अर पाणी भाई कितो ही पियो भलाई ने, अर मेरी न्याई है, थे घड़ा ले जाबो करो। किताक ले जाए, वो तो छोड़े कोनी। तो बा तो लोह गा घड़ा घड़ाया। लोह गा घड़ा घड़ाया तो लोह गो तीर करा लियो, अर तो वो तो बियां ही तीर मारे घड़ां गे। तीर मारे तो भाई घड़ा फोड़ दे। फोड़ दे जणा देखर बोलियो, एक दिन आकर तो भाई, यो गुमार आलो छोरो तो बड़ो तंग करे है, अर इने तो कढावां जणा हुवे। जणा बण छोरे देखर बोलियो बाप ने, बीं ने कह, थे पिताजी, एक घोड़ो घड़ा ल्या दो काठ गो, मैं मेरो टाबरां सागे खेलूं। जणा भाई गयो, अरे घोड़ो तो एक कोनी चार घड़ा द्यूं, तूं बाद ना करे, अर सै मने ओळमो दे सारी, अर तूं कार कोनी करण दे। जणा देखर बोलियो, गयो बापड़ो भाज्यो भाज्यो, घड़ा ल्या दियो। घड़ा ल्या दियो तो आप दे दियो। दे दियो तो वो तो घोड़ियो खेले खेले, अर बै पाणी भरे बठे वो तो जागे आप बीने पाणी पावे घोड़े ने। घोड़े ने कह, छी काठ का घोड़ा पाणी पी। के देखी, ईंगी के मत मारीजी, गुमार आलो बेटो है जको, कदी काठ का घोड़ा ही पाणी पियो? कह, छी काठ का घोड़ा पाणी पी। जणा वो छोरो देखर बोलियो, तो कदी बांदरियां गे बेटा हुया के? का ओ तो भाई छोरो और ही है के। अर देख ले तो क्यों। जणा भाई बै तो जार घरे कयो। घरे कयो, घर आला जार बीने ओळमो दियो। के भाई का तूं निकळ का म्हे निकळां भाई। आ रा की बात है, घड़ा को भरण दे नी म्हाने। जणा वो देखर बोलियो गुमार बापड़ो, के भाई थे तो के निकळो, हूं ही निकळस्यूं। निकळस्यूं, जणा वो तो कह भाई, आले के तूं म्हाने ना बसण दे, ना कार करण दे। अर म्हे तो भाई नीसरां। जणा वो देखर कहे पिताजी, थे ना निकळो। अर मने थे सैं तणां गी तूंबड़ी घड़ दियो। लोटड़ी, बै पहली लोटड़ी हुंती बेटा, तूंबड़ी हुंती, अर तूंबड़ी हुंती कोरी। जा मोटी बात तो के, भाई घड़ दियो। जा सैं तणा राख दिया अर बा तो लोटड़ी घड़ दी। तो बा ले तूंबड़ी वो तो अर निकळ गयो। थे ना नीसरो, मैं हूं निकळ गयो। जणा वो तो वा उठ गयो। ले तूंबड़ी चालतो चालतो, बन गे मां पीपळ बडो। जणा बीं पीपळ के ऊपर जार बैठ गयो। बैठ गयो अर कन्ने बा तूंबड़ी, पाणी गी तूंबड़ी। जा छोरियां बैसाख न्हावे। बैसाख न्हावे जणा बै उरला पीपळ तो सदा ही सींचे नेड़ा। अर आज के आपां चालां, जको कहे बैसाख को महीनो है, अर बापड़ो बन गे मां पीपळ है, बीं में पाणी घातर आस्यां सैंसूं जणी। तो बै सैंसूं छोरी बहीर हुई। बहीर हुई, जार आपगो पाणी घालियो पीपळ गे मां। पाणी घाल दियो, वो पाणी घालेड़ो तो सुस गयो। घणो दरड़ो कर घात्यो भाई, पाणी घालियो वो सुस गयो, तिस लाग गई। अब के करां, आपणा तो घर रह गया दूर, अब घर कूकर जावां, तिस मरां। अर अब पाणी कोनी। बा जणा भाई छोरो ऊपर बैठो सुणे। सुणे जणा बण तो पाणी को छांटो रेड़ दियो। रेड़ दियो, बै इन्ने बिन्ने झाकी भाई, बादळ नी बीज नी, पाणी पड़ी है बूंद। ऊपर देखे है तो आपगो ओ वो रे गुमारां आलो बेटो तो बैठो। कठी को गयो नी, वो कहे नी निसर गयो है, ओ बैठो। ओ बैठो तो पाणी है ईं कने तो, कोरी मां लोटड़ी है। ए पाणी आपां पी ल्यां। ईंका भाई को पियां नी। के छोरा म्हाने पाणी पा दे रे, तिस मरां। कह भाई पाणी तो थाने पा दियो, पण थे चार गेड़ा दे लियो पीपळ के बारकर। छोरी सै देखर बोली, भाई गेड़ा कोनी द्यां, न जाणिए परणीज जावां। हां, कई देखर बोली, ए मरां तिस मरती, क्यों परणीज जावां? दे ल्यां गेड़ा में के लागे, पाणी पीस्यां। वाह भाई, दे ल्यां। हां, गेड़ा चार देगे अर आपगा भाई रे तिस मरां पाणी पायो, तो बण तो सैंसूं तणा खोल दिया। सैंसूं तणा खोल दिया तो सैंसूं छोरी सै आप ही दे दे बूक पाणी पी लियो। अर पीर तिरपत होगी बापड़ी के, तिस मरे भाई पाणी पी लियो। पाणी पी लियो तो आपगी घरे आगी। घरे आगी तो आपगी रोटी राटी जीम जूठ करगे, एक दरवाजो मोटो बेटा, बीं दरवाजे के मां बै चरखो काते, बै बारणे चरखो काते, सैंसूं जणी बैठी। कहते जणा भाई छोरियां तो छोटी सूं मोटी होगी, बापड़ी पाळणा पोसणा करे, छोरियां तो मोटी हुई। जर बाप देखर बोल्या, भाई, आंगा रिश्ता करां, रिश्ता करां। तो रिश्ता करने बाप है सगळी छोरियां का नीसर्या। तो कींगी सगाई को होई नी। से आपसरी में बात करे बापड़ा के भाई, मैं हूँ गयो, के भाई, कोई होई नी मेरली कोई, के मैं गयो भाई, मेरली कोई, कोई होई नी। तो करते करते सैंसूं छोरियां के बाप है बात करे भाई, रिश्तो कोई होई नी। दादी बापड़ी बूढ़ी बा देखर बोली के बेटा, ए रे खटे आगे रे ठा ने देखां, अर मैं जाऊं घर ताईं करने, ए कांई बात करसी तो मैं सुणस्यूं। जा भाई दादी उठ गई, उठ गई। जार बे तो दरवाजे के मां छोरियां तो चरखा डाल लिया, अर काते चरखा, जणा भाई वरण चरखा काते। दादी देखर बोली, बेटा, हूँ तो थारे कने ताई करण आई हूँ। के आजो दादी कोई बात है, मांचा रे है डालेड़ो, सो जाओ, बैठ जाओ, ताई करो, नींद ल्यो। के बेटा, पून डाडी चाले, हूँ तो सो जाऊं। दादी सोगी भाई। सोगी दादी तो सोती बा खरड़का बजावे। हाँ, सोगी, सोगी जणा बा नींद आगी जणा छोरियां देखर बोली, के दादी ने तो नींद आगी। दादी बापड़ी रोटी खाणा सोगी, नींद आगी। ए, आपसरी में बात करे सैंसूं छोरी, के बोली, मेरो पिताजी गयो तो मेरो रिश्तो कोई होयो नी। दूसरी देखर बोली, भाई मेरो बाप ही गयो, मेरो ही कोई नहीं। तीसरी देखर बोली, तीसरी, चौथी, पांचवीं, सैंसूं छोरी बोली, के बोली, आपणा रिश्ता कोई नहीं, के तो आपां ने बण कुम्हार वाळे बेटे बापड़ा पाणी पायो ने, जणा ई आपां परणीज ने गया, रोली मोली बांधेड़ी, टीका काढ़ेड़ा पींपळ गे, अर बण चार गेड़ा जरा लिया, बचनां में लेगी। परणीज ने गया के भाई ठा कोनी तो और रिश्ता क्यूं को होवे नी। ए भाई बा छोरियां या बात करी, दादी तो पसवाड़ो फोर लियो। के, रे बेटा, डाडी पून चाले, ठंडी नींद आई, चालो टेम गयो, घरे जाऊं बेटा। दादी तो उठगी घरे। घरे जार सगळे घर घर फिर के सारां ने कह दियो, के रे भाई, थारी छोरी ऐसे ब्यायोड़ी, छोरी परणीजेड़ी है। अर बो कुम्हार गो बेटो कठी नी निकळ गयो, कठी को निकळ्यो नी बो। बो बन गे मां पींपळ है, बीं पींपळ के ऊपर बैठ्यो है। अर बीने ल्याओ बुलागे अर बींगे लारूं सैंसूं छोरियां ने बहीर करो। बापड़ा भाजे ही गया छोरियां का बाप है। के भाई के, चाल के तैं भाई ब्याह तो ली बने बने। सांच कह भाई, के हाँ भाई सांच स्यूं, सांच स्यूं आ गयो, लियाया घरे। लियाया तो आच्छो भाई बीने धन दरब दियो सगळा। ए, रथ जुड़ायो, छोरियां ने दियो, रथ में बिठाण दी सैंसां ने। अर आपके गांव गयो, आपके गांव गयो जणा बो देखर बोल्यो, भाई परणीज ग्यो, मैं रे गोठ तो दूं गांव गां ने। जणा गांव गां ने बण तो गोठ दे दी, गोठ दी, नूंतो दे दियो नगरी ने, दे दियो जणा के भाई, के छोरो आयो एक, नूंतो दियो सगळा जीमण जास्यां, तो से जीमण गया राजा ने, परजा ने, सारां ने नूंतो दियो, दियो जणा, बो तो आपगी जिमाई सगळा ने, से जीम गया, जीम गया जणा देखर बोल्यो, सारा आग्या? के हाँ आग्या। के राजा के घरे एक बांदरी है, बा कोनी आई। के राणी से जीमगी सगळी। के ना, बीने ल्याओ। के बांदरी ने ल्याओ, हाथां पगां गे घूघरिया बांधो, अर पीळो उढ़ागे बीने ल्याओ। ल्याओ जणा बो देखर बोल्यो, सगळी जणी करे, ओ छोरो मेरे जान में जीमतो देखतो। जणा भाई बीने बुलागे ल्याया बांदरी ने, बांदरी ने बुलार ल्याया जणा, हाथां पगां गे घूघरिया बांध दिया, अर फूड़ छम छम करती आवे, कनात तणा दी, अर कनात गे मां मां आवे बा तो पीळो ओढ़े छम छम करती। जणा बो छोरो देखर बोल्यो के मेरी माँ है बांदरी, मेरी माँ ने तो द्यो पोता, बा छवां गे बापड़ियां गे बेटा हो गया। जणा बे सगळी छऊं जणी बे सैंसूं ही जकी पोता दिया, अर बांने रिप्यो नारेळ दे दियो राणियां ने। जणा भाई बांने रिप्यो नारेळ दे दियो, पग दाब दाब। अर बीं बांदरी ने पगां पोता दे दिया। ले सासू एक बेटा गा सैंस पोता, ले सासू एक बेटा गा सैंस पोता, ले सासू एक बेटा गा सैंस पोता। जणा कह्यो भाई, जद बैसाख है न्हावो, अर जद कहे के बांदरड़ी बैसाख न्हावे, राजा जी सूं पहली न्हावे, सवा पहर गे तड़के न्हावे, राजा जी भरतार पावे, एक पुत्तर गा सैंस पोता पावे, पोते पोते राज पावे, आसी न्हावे, कासी न्हावे, अयोध्यापुरी गो राज पावे। राम राम, राम राम बेटा, आ बात थाने कह दी, थे रे सीखियो।